Shvngbe kaq svng Merry Christmas pà mvrà wv̀nge. Dèni vrá dvkvt dvdvm vjv́ng nø pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshà mòngkà tiqtut 26 kèní 38 Yesu gvlv́m dvtáò we dv́ng vchuqshvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng gvrayí Galile rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré vjø̀ngmè vryv́ng svng dvzá ròe. Àng nø Dawi dvgø̀ng taq kèní Yosep lán nò we tiq pè svng vtánshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿí nø Mari vryv́ng gòngá mì nø àng svng Jejú vtv́ng èlún nòmè nà pà mvrá a lòe. Wekvt vkàngpè nø nà nvng tiqdø a le wa nø a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma. Vkàngpè àngmè mèdo Mari nø ngà taq tuq ra we shànshér pvlacè Jejú nø pàwalv́m ngà nø vto vpǿnge ma wa nø àng wedø nøt taq dvdvmshìe. Yayv́ng shø̀n we dvng taq jø̀ngjǿng ni nøngmaqí cv̄nshì rà v̄le. Elisabet nø shànshér pvlacèí dv̀nzø̀ng taq sórí shaqmèí shø̀n we nø svmaré rì í dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø èshøt ègv̀n èlún nòe. Nà góng taq vl we cv̀mré í cèí gø èshøt ègv̀n lún nòe. Ngà vkàngpè àngmè ngà yv́ng svng tùng di høq nø kadø í nø yadø nàpǿngvt nø ma wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà tiqtut 41 kèní 43 taq wae. Yayv́ng nøngmaq cv̄nshìlv́m tiqdvng a le. Vkàngpè àngmè wa nø Elisabet ní mèdo Mari svng shvri ngòe. Elisabet nø cipshì taq sórí vkàngpè àngmè wa nø àngí vtoò we dang svng yv́ng lúnshìe. Wedø í rvt nø muqlàng dvzv́rí shø̀n nò we gvray nø nà nvng tiqdø a le wa nø muqlàng dvzv́rí mèdo Mari svng dvtáòe. Mèdo Mari nvng tiqdø vl we vkàngpè nø dèni àngí vtoò we àng góng taqe àngí ríò we vkàngpè Yesu mòngkà nø vsvng jø̀ngjǿng ni í ráì wa lòng svng mèdo Mari vto bǿà. Yalòng taq kèní nøngmaq gø vtoshàì nø dèni pvlacè taq cúnshàì we íshàe. Wedø í rvt vkàngpè nø mèdo Mari nvng tiqdø vl rvt mèdo Mari gø nøngmaq svng rvtø̀ vrv̀m taq mvkuklv́m dvbvnglv́m íe wa lòng svng nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà tiqtut 39 kèní 45 taq yv́ng lúnshìe. Wedvng nø Mari nø Elisabet yv́ng di nø Elisabet svng dvzumò wedvng íe. Elisabet svng dvzumò dø dèni àng lòngzà pè svng kv́m we àngcǿ àngcèrì shvngbe kaq svng Marií gø dvzømlv́m í daqe wa nø dvbvnglv́m í daqe wa nø nøngmaq kv́m ràe. Àngcè pè lòngzàcè nø nøngmaq nvng tiqdø a le wa nø nøngmaq nvng tiqdø a le wa nø nøngmaqí vto ràe. Wedvgvp nø Jejú èshøt ègv̀n shvngbe gø nøngmaq nvng tiqdø a le wa nø Marií dvtv́n nò we shvdiq di we kà gø íe wa lòng svng shvdǿm we íe. Mòngkà tánøng we gǿ vrv̀m vdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqàng.